আসসালামু আলাইকুম ফ্রেন্ড, ফলোয়ার, ভিউয়ার্স। বেগগুন কেন আছন, ভাই বন্ধু অক্কল? এই যে সামনে দেখতে লাইগ্যোন ভিডিওত, এগিন চিনতে লাইগ্যোন না? ফাহার ফর্বতে যারা তাহে, মইশখালী টেকনাফ ইতারা চিনিবো, আর এডে বাঁশখালীর মাইনষে চিনিবো। ইন অইলদে ফানর বারা হয়, বারা হয় না বরা হয় তো ন জানি, ফান গাছ আর কি। এই যে ঘরর মতো, ছাদর মতো দিয়্যে রাইক্যে দে, ইনর ভিতরে বেগগিন ফান গাছ, ফান গাছরে মানে সূর্যর আলো ন যায়, ফান ঘিরি রাহন ফরে নাকি। এই যে এত সোন্দর সোন্দর দেখতে লাগে বেগগিন ফান গাছ, ফানর বারা নাকি হয় সঠিক ন জানি। এগিন অইলদে লোকেশন বাঁশখালী। অনে ভিডিওয়া শেয়ার করি দন। যারা ফান গাছ ন দেহে, ফান হাইদে বউত মানুষ এহনো ফান গাছ ন দেহে দে আছে। ইন বাঁশখালী মাঝখানে উগ্গুয়া ভাইরাল অই গেল গই মিনি কাশ্মীর হই রে, ভুয়া কাশ্মীর। মিনি কাশ্মীর হই মানুষ যাইরে যা হষ্ট ফাইলো রে। রাস্তার হনো ঠিক ঠিকানা নাই, কি পরিমাণের হষ্ট, হনো রাস্তা নাই ঠিক মতো। প্রায় 2-3 কিলোমিটার আঁড়ন ফরে, মানে, যনর ফরে এডে কিছুই নাই। ইবা যদিও বা অনারাত্তু সুন্দর লাগের দে, ড্রোন দি উঅরত্তুন ভিডিও লইয়ে দে। হারন ফাহারর ভিতর এক ফাহারত্তুন এক ফাহারত যাইতেও আধা ঘন্টা সময় লাগে, 1 ঘন্টা সময় লাগে। তো উঅরত্তুন তাই তো আর এগিন ন দেহিবেন অনারা ফাহারত্তুন তাই। তহন এডে যাইয়েরে কিছু দেহা ন যায়। যারা কাশ্মীর, মিনি কাশ্মীর বাঁশখালী হয় ন যন, ইতারা এই ভিডিওর মাধ্যমে চাই ফেলন। কেন লাগের, ইবারেই মিনি কাশ্মীর হিসাবে হয়। তো ভিডিও কেন লাইগ্যো না কমেন্টত জানাইয়োন। আর ফিজিক্যালি কেউ যাইবার চেষ্টা ন গরিয়োন, যনর ফরে আর কিছু ন দেহিবেন, হষ্ট ফাইবেন। যার হারনে অনারারে দেহাইবাল্লা বিলে এই ভিডিও গয্যি। ফিজিক্যালিত্তুন বারা ভিডিওত মাশাআল্লাহ বহুত সুন্দর লাগের। আর কেন লাইগ্যে কিন্তু কমেন্টত জানাইবেন, ভালা লাইলে উগ্গু লাইক মারি দিবেন। এই অইলদে বাঁশখালীর মিনি কাশ্মীরের অবস্থা। তো ধন্যবাদ বেগগুন, ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রহমতুল্লাহ।